ह्राङनीला गुङरी ङाइ थान्‍गे म्‍हन्‍जी। य्‍हाङला परमेश्‍वर शक्तिशाली परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङनीदा गुङरी ङाइ तिगै ताम पाङ्ला। साँच्‍चिन परमेश्‍वर छोन्‍बो परमेश्‍वर मुला। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे मैको लसी जिन्‍जी। य्‍हाङला प्रभुला उपस्थितिरी य्‍हाङनी, विशेष लसी ङाइ ह्राङनीला गुङरी यूहन्‍नाला पुस्तक सुसमाचार यूहन्‍नाला किताब 10 अध्यायला 7 रन्‍सी मार तिगै ताम ङाइ ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍मुला। चुरी य्‍हाङनीला जम्‍मानना लागिरी दाते फेसबुक लाइभग्‍यामसे, अनि य्‍हाङला युट्युब लाइभग्‍यामसे, जसरी प्रत्यक्ष य्‍हाङला जुम सेवारी जोडब तस्‍युबा जम्‍मानना लागिरी य्‍हाङ भेनन तामाङ य्‍हुलबा लागिरी चु परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन तिनी प्रभुसे य्‍हाङदा चु बचन दोन्‍मुला। चु बचनग्‍यामसे जम्‍मानना परिवाररी, जम्‍मानना जीवनरी, जम्‍मानना सेवकाईरी प्रभुसे प्रशस्त मोलम दोन्‍गै भिसी य्‍हाङ घोषणा लइ। अनि ह्राङनी जम्‍मानना लागिरी ङाइ नेपालीरी मुला, नेपालीग्‍यामसे ङाइ पाङ्सेल मुला है। यूहन्‍ना, सुसमाचार यूहन्‍ना 10 अध्यायला 7री, यसकारण येशूले फेरि तिनीहरूलाई भन्‍नुभयो, साँच्‍चै म तिमीहरूलाई भन्दछु, भेडाहरूको ढोका म नै हुँ। मभन्दा अघि आउने सबै चोर र डाकुहरू हुन्, तर भेडाहरूले तिनीहरूका कुरा सुनेनन्। ढोका म नै हुँ। यदि कोही मानिस मबाट भित्र पस्‍यो भने त्यो बचाइनेछ र भित्र बाहिर आउने जाने गर्नेछ र खर्कमा चर्न पाउनेछ। 10 पदरी, चोर त चोर्न र मार्न र नाश पार्न मात्र आउँछ। म त तिमीहरूले जीवन पाऊन् र त्यो प्रशस्त मात्रा पाऊन् भन्‍ने हेतुले आएँ। अब म असल गोठालो हुँ, असल गोठालोले आफ्ना भेडाहरूका निम्ति आफ्नो प्राण अर्पण गर्छ। हालेलुया। परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन पढौला बारी य्‍हाङ भेनदा प्रभु मोलम दोन्‍स्‍युगै। तिनी घइना आलाना ङाइ ह्राङनीला गुङरी चुरी परमप्रभु परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी र स्‍वर्गला राज्‍यला बारेरी सुसमाचार है ज्‍यबा सङ्‌गुर थेःना लबान निबाला धुइरी अनि विशेष लसी ह्राङला म्‍हिगदेदा थेला लिच्‍छा भ्रबागदेदा चुरी येशूसे सुङ्जी है, भेडागदे भिजा थेदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदे चुरी येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदे, येशूदा पछ्याप लबागदेदा ग्‍युला कोलागदे है, ग्‍युगदे भिसी पाङ्‌मुला, तामाङ ग्‍योइरी ग्‍युगदे है, भेडागदे, भेडागदेला ढोका ग्‍याम मूल म्राप चा ङानोन हिन्‍ना भिसी चुरी येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला सिगो। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङदा चुरी घोर्ङी ताम है विशेष लसी भेडागदे वाङ्बा म्रापएनोन ङानोन हिन्‍ना, भेडागदेला असल गोठालोएनोन हिन्‍ना भिसी चुरी प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। म असल गोठालो हुँ, ङा जम्‍मान भन्‍दा ज्‍यबा गोठालो हिन्‍ना। अनि परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍ट तिग सुङ्जी भिमल बाली ह्राङदा पछ्याप लबा ह्राङला लिच्‍छा भ्रबागदे येशूदा विश्‍वास लबागदेदा है एनीगदे वाङ्तोःबा ग्‍यामएनोन ङानोन हिन्‍ना। एनीगदेदा च्‍याबाएनोन ङानोन हिन्‍ना। चुरी येशूसे चा घोर्नी ताम तिग सुङ्जी भिमल बाली परमेश्‍वरला राज्‍यरी निबारी, परमेश्‍वरला राज्‍यरी भ्रबा लागिरी थे ग्‍याम, थे म्राप चा ङानोन हिन्‍ना। जुन म्‍हि ङाग्‍याम वाङ्ला, थे म्‍हिसे चा है स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी, अथवा थे चा ङाग्‍याम निबा म्‍हिगदे चा मङग्‍यार दिमनाङ निबारी खम्‍ला भिसी सुङ्मुला। चुरी पाङ्‌नोन तोःमा चा चु तिग सुङ्जी येशूसे भिमल बाली तिनी येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदेला स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी निबा म्राप चा ङानोन हिन्‍ना भिसी येशू सुङ्बा मुला। हालेलुया। असल ग्‍याम, ज्‍यबा ग्‍याम, ज्‍यबा म्राप चा ङानोन हिन्‍ना। ङाग्‍याम निबा म्‍हिगदे बाहिर निखम्‍ला, मङग्‍यार थोन्‍खम्‍ला भिसी येशूसे सुङ्बान मुला। हालेलुया। अनि थे येशूदेन छ्‌याम भ्रबागदे, येशूला म्रापग्‍याम वाङ्बागदे चा सोसेला मुला। अनि थेनीगदे बाहिर भित्र निसी खर्कगदेरी ज्‍यबा ज्‍यबा छे मुला चम्‍याङ्सेला मुला भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। अनि अर्को ताम चा य्‍हो चा य्‍हो लबारी, नाश लबारी, साइबारी जे खेन हाला। य्‍होला गे तिग हिन्‍ना भिमा, है, य्‍हो लबा, भेडागदे ग्‍युगदे भोर्बा, थाबा, चबा, नाश लबा ताम जे हिन्‍ना। थेतबालामा चुरी येशूसे सुङ्बान मुला, ङा भन्‍दा ङाच्‍छाबा चा जम्‍मान्‍दे य्‍हो ह्रङ्‌बा म्‍हिगदे हिन्‍ना, है, य्‍होगदे हिन्‍ना, फटाहा हिन्‍ना भिसी चुरी येशूसे सुङ्मुला। अनि येशूसे अर्को ताम चा तिग सुङ्सम, ङा चा एनीगदेदा, है, ङा खबाला कारण त तिग हिन्‍ना भिसम, ङा चा एनीगदेदा जुकजुकला जुनी पिन्‍बा लागिरी खजी। थे जुनीनोन जुकजुकला जुनी, खाइमै नाश आतबा जुनीनोन जक्‍कर जे आहिन, प्रशस्त ल्‍हाना भन्‍दा ल्‍हाना याङ्बा लागिरी, पिन्‍बा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट धोखजी। हालेलुया, हालेलुया। प्रशस्त जीवन, खाइमै नाश आतबा जीवन, खाइमै आभेबा जीवन दोन्‍बा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट स्‍वर्गला सुख चैनदा ख्‍लासी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी, य्‍हाङ म्‍हिलुइला गुङरी फेप्‍खजी। है, जुन जुन म्‍हिसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लला, जुन जुन म्‍हिसे येशू ख्रीष्‍टला लिच्‍छा भ्रला, थे म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरसे खाइमै नाश आतबा जुनी पिन्‍दोन्‍ना, खाइमै नाश तसी आम्‍हबा, आनिबा, सिसी आनिबा जुनी पिन्‍ना। थे जुनी चा आत्‍माला जुनी हिन्‍ना। थे राज्‍य चा स्‍वर्गला राज्‍य हिन्‍ना। हालेलुया। अनि चुरी दोलन ङाइ पाङ्सी चु तिग मुला, ग्‍याम असल ज्‍यबा म्राप ङानोन हिन्‍ना। ङाग्‍याम वाङ्बा म्‍हिगदे तोङग्‍यार निला मङग्‍यार थोन्‍ना ज्‍यबा ग्‍लारी चम्‍याङ्ला भिसी पाङ्मुला। अर्गु ताम चा ङा चा प्रशस्त जीवन पिन्‍बारी खमुला। अर्गु 11 पद चा, म असल गोठालो, असल गोठालोले आफ्ना भेडाहरूको निम्ति आफ्नो प्राण अर्पण गर्छ। हालेलुया। जुन चा सत्‍यला गोठालो हिन्‍ना, ह्राङला भेडागदे, ह्राङला राग्‍युगदे छाबार निबा धुइरी च्‍यानसे, ल्‍हुन्‍दीसे, तौमसे ब्‍यान खबा धुइरी ह्राङला भेडा लागिरी ह्राङला प्राण पिन्‍बार तयार तला। थेगदे सिकारीगदेला सिकार क्‍लाङ्बा है, थे वनजन्‍तुला है, सुङग्‍यामसे ह्राङला भेडादा बचब लला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ म्‍हिलुएनोन म्‍हङम्‍हुङला शैतानना बन्‍धनरी थेनीगदेला सुङरी परब तबार छेमुबा। थेन्‍से य्‍हाङदा चबारी छेमुबा। म्‍हङसे आतोःबा तामसे, नइबा तामसे है, थेनीगदेला सुङग्‍याम ब्‍यान्‍बारी य्‍हाङ म्‍हिलुइदा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी भोर्बाला लागिरी प्रभु येशूसे चुर सुङ्बान मुला, तिग भिसम, म असल गोठालो, ज्‍यबा गोठालो, सत्‍यला गोठालो चा ङानोन हिन्‍ना। ङाइ चा सत्‍यला गोठालोइ चा ह्राङला ग्‍युला लागिरी प्राण पिन्‍ना। तिनी चु जम्‍बुलिङरी येशू ख्रीष्‍ट भन्‍दा ल्‍हानान, ल्‍हानान, ल्‍हानान भगवानगदे, लागदे फेप्‍खजी। खबा हिन्‍ना, सत्‍य हिन्‍ना, तर कुनै पनि लासे एला प्राणना सयला लागिरी ङाला जुनी पिन्‍ना भिसी आपाङ्नी। आपाङ्नी सिगो। है? एला पापला लागिरी ङाला का ङाइ बगब लला भिसी खाप्‍पैसेन आपाङ्नी। एला जीवन एदा दोन पिन्‍बा लागिरी ङा सिबारी तयार मुला भिसी खाप्‍पै लासे, खाप्‍पै भगवानगदेसे य्‍हाङदा आसुङ्नी। तर येशू ख्रीष्‍ट चा तिनी य्‍हाङला लागिरी प्राण पिन्‍बार तयार तजी। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍ट चा चुरी सुङ्बान मुला, असल गोठालो, ज्‍यबा गोठालो ङाइ हिन्‍ना, ह्राङला भेडागदे लागिरी, ह्राङला ग्‍युगदे लागिरी, ह्राङला जीवन पिन्‍बार चा असल गोठालो तयार तला। थेह्रङ् लसीन य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी म्‍हिलुइदा म्‍हङम्‍हुङला बन्‍धनग्‍याम, पापला बन्‍धनग्‍याम, अधर्मला बन्‍धनग्‍याम फेबाला लागिरी, पापदा नाश लबाला लागिरी य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी गङरी सिपिन्‍जी। हालेलुया। य्‍हाङला लागिरी प्राण दोन्‍जी। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदे येशूग्‍यामसे सोबा मुला, येशूग्‍यामसे थार्बा मुला, येशूग्‍यामसे आनन्‍द याङ्मुला, येशूग्‍यामसे परमेश्‍वरला उपस्थितिरी य्‍हाङदा भोर्बा मुला। हालेलुया। थेतबालमा चुरी पाङ्मुला है। अनि भाडाको मान्छेले चाहिँ भेडाहरूको आफ्नै गोठालो जस्तो होइन, त्यसले त ब्वाँसोहरू आएको देखेर त्यो छोडेर भाग्नेछन्। अनि ब्वाँसोहरूले भेडाहरूलाई गाँजी मोइ च्यासी भोर्ला भिमुला चुरी, अनि चला अनि गोठालो चा यार्ला भि पाङ्मुला। तिनी चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान म्‍हिगदे, ल्‍हानानगदे ङाइ ला हिन्‍ना, ङाइ परमेश्‍वर हिन्‍ना भिसी ल्‍हानान म्‍हिगदे पाङ्मुला। तर वास्तवरी म्‍हिलुइला पापला बन्‍धनदा टाङ्बारी, म्‍हिलुइला पापदा नाश लबारी चा येशूला काजी खेन हिन। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टला प्राण, येशू ख्रीष्‍टला जीवन चा तिनी य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। येशू ख्रीष्‍टग्‍यामसे तिनी य्‍हाङसेनोन थे जुनी याङ्बा मुला। हालेलुया। अनि तिनीला चु वचनसे य्‍हाङदा चुरी अनि गोर सोम ताम चा तिग मुला भिसम येशू ख्रीष्‍टन स्‍वर्गर वाङ्बा ग्‍याम हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टन स्‍वर्गर वाङ्बा म्राप हिन्‍ना। अनि येशू ख्रीष्‍टन य्‍हाङला लागिर जुकजुकधोनाला जुनी हिन्‍ना। अनि येशू ख्रीष्‍टन य्‍हाङदा डोर्‍याब लबा गोठालो हिन्‍ना। हालेलुया। पापीगदेदा जोगब लबा, पापीगदेदा थोबा असल गोठालो हिन्‍ना। हालेलुया। अनि थेतबालामा 14 पदे थेर्नु मुला, म असल गोठालो हुँ, म आफ्ना भेडाहरूलाई चिन्छु, अनि मेरा भेडाहरूले मलाई चिन्दछन्। हालेलुया। अनि येशू जम्मान भन्दा ज्‍यबा गोठालो, येशून जम्मान भन्दा ज्‍यबा गोठालो। ङाला भेडागदेसे ङादा सेला, ङाइ थेनीगदे सेला, थेनीगदेदा ङाइ थोला भिसी येशूसे सुङ्बान मुला। जुन जुन म्‍हिसे प्रभु येशूरी विश्‍वास लला, चु जम्‍बुलिङरी केसी थेगदेदा परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍ना, परमेश्‍वरसे ह्रो लला, परमेश्‍वरसे वास्‍ता लला, परमेश्‍वरसे माया लला। हालेलुया। थेतबालमा तिनी ह्राङनीदा ङाइ चु वचनग्‍यामसे चुनोन उत्साह, चुनोन सान्‍त्‍वना पाङ्ला कि य्‍हाङला परमेश्‍वर, य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चा थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा, य्‍हाङला लागिरी ह्राङला प्राण दोन्‍बा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। थेनोन परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबाइलमा तिनी य्‍हाङएनोन परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी वाङ्बा थे म्राप याङ्बा मुला। अनि थे जुनी य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला। य्‍हाङला असल गोठालो येशू ख्रीष्‍टला संरक्षण। गोठालोला अर्थ तिग भिसम य्‍हाङदा च्‍याबा, य्‍हाङदा वास्‍ता लबा, य्‍हाङदा चबा थुङ्बा है आत्मिक ख्रेन्‍बा धुइरी ख्‍वाबा हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबालमा चुरी येशूसे सुङ्जी, असल गोठालो। म्रापला गे तिग हिन्‍ना? न्‍हङरी वाङ्बा। ग्‍यामला गे हिन्‍ना भ्रबा। अनि ओह्रङ् लसीन अनि जुकजुकला जुनी येशूसे दोन्‍ना। तिनी येशूग्‍याम य्‍हाङ स्‍वर्गरी वाङ्बा अधिकार याङ्मुला। अनि येशू ख्रीष्‍टसे तिनी य्‍हाङदा च्‍याबा मुला। थे असल गोठालो हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मुइको तगै। तिनीला चु वचन ङाइ चुरीन थान्‍ना। ह्राङनी बेनादा परमेश्‍वरसे मोलम दोन स्‍युगै।